Ma xêr. Kitabê Gürselî yo. Hele bê îta kitabê mi estê. To rê kitaba bimusnî. Ayta kitabê zonê ma estê. Tay kêmî, ma yavaş yavaş keme zêde. Ano kitabê Xidir Xocî yo. Dersa Zazakî. No kitab ma şikîme zonê xo binivîsnime, hebinê kitabî. Zonê xo museme, gramerê zonê ma îta der o. Kitabê Gürsel Birayî estê. Ana Gorgeçîne, zaf kitabo de weş o. Oncî kitabê Xidir Xocî esto. Zazalarda parçalı yapı. No kitabî kî musneno ke şarê ma se bîyo vila. Kitabê Xocî Yılmaz esto. Batı kaynaklarında Zazalar ve Zazaca. No kî kitabo de hewl o. Oncî tarîxçîyê ma Hüseyin Duman bira derheqê tarîxê Zazaya de nivîsno. Sümer'den bu yana biz Zazalar. Kitabê Hüseyin Xocî yo. Kitabê Farî Pamukçu, Keko Farî nê kitabî Antalya ra ruşnê mi rê. Welato Şîrin, Farî Pamukçu. No kî kitabê serverê ma Ali Demirel, namê xo yo bîn Macir Ciro, Eşqê Xoserî ser nivîsno. Zaf kitabo de weş o. Tepîya Edebiyatê Zaza de birawo Qedirxan, Xoco Qedirxan Faruk İremet, Zamanın Unuttuğu Yüzler. Antolojîyê Nuştoxan de Zazayan. Oncî kitabê bira Faruk İremet yo. Jü kitabê Gürsel Birayî bînî esto îta. Janê Zerya Mi. O jü Gürsel Bira Heq ci ra razî bo, ame îta, şaristanê ma, ma de bî meyman îta. Oncî Îsmaîl Mirza, kitabê Kerrê Mecerê. Tayê qesû ser qalîyê kitabê xo. Kitabê Farî Pamukçî îta yo, Yol Ayrımı, kekê Farî Antalya ra ruşna mi rê. Heq ci ra razî bo. No kî dergîyê zonê ma ser, Zaza û Zazakî, Yılmaz Xoca tebe xocanê bîna ra pîya serê Zazakî ser, kulturê ma, zonê ma, tarîxê ma nivîsnenê îta. Ê ra tepîya tabî kitabê bînî kî estê. Yanî nê kitabî kî kitabê romanî tayê xo, tayê xo şîîrî, yanî zonê ma ser nî ama tayê xo vanê ya dinya klasî, kitabê henênî. Îta kitabê ma kêmî yê. Eke şima dest de yeno, ma rê tay kitaba buruşnê, kancî xoca ruşno ma kulî keme îta. Ke şima dest de esto, ma rê tay kitaba buruşnê, îta gencê ma yenê, xortê ma yenê, çênê ma yenê. Milet wazeno ke îta kitaba biwano zonê ma ser. Tay kêmî yê ama ma keme zêde. Na sate xatir be şima.